Acɛkpikpa togán yɔyɔ Romuald Wadagni tɔn, mí na yɛn ɖɔ mɔ lɔ, awuhwihwan kpodo oyɛminu kpo e wa kpa azinkpo bo sian nyi do ofinɛ mɔ, egbe nyi azan 12tɔ akpɔɛsun oxwe 2026tɔ e mɛ mí tin te tɔn. Bɔ mí na yɛn ɖɔ mɔ lɔ xojlawema e wa agba mítɔn ji to egbe lɛ, mí na ze ye do oto mɛ na mí kpowun bo na ɖɔ na mí ɖɔ mɔ lɔ, Béninois Libéré wɔ wa libérer information to ojlɛ gɛnxo etɔn mɛ mɔ, bo wa to ɖiɖɔ na mí kpowun ɖɔ mɔ lɔ, mí na yɛn ɖɔ mɔ lɔ acɛkpikpa nukɔnnukɔntɔn e nyi otogán yɔyɔ Romuald Wadagni tɔn lɔ, awuhwan kpodo oyɛmɛnu kpo wɛ sukpɔ to nu enɛ kɔn mɔ, bɔ mí na mɔ ɖɔ e kan do fi ɖe yuyu etɔn do wewe ji ɖɔ Romuald Wadagni e kpan nukɔn e nyi mɛ ma to gbe ɖokplɔ do xɛ lɛ mɔ, bɔ mí na mɔ e ɖe ocicavi ɖe lɛ do fi kpodo oxo ɖe lɛ kpo, mí na yi xɔ Béninois Libéré bo na mɔ xia d'e mɛ. Matinal wɛ wa ɖɔ matinalement ɖo afɔnu din kpowun ɖɔ mɔ lɔ onu e FCBE lɛ ɖɔ emi jɛ acɛkpikpa ji lɔ, mí na mɔ ɖɔ mɔ lɔ mɛ ɖokpo ɖokpo to etɔn etɔn lɛ ɖɔ to akpaxwe enɛ mɔ. Bɔ La Boussole din wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ Kemi Seba din lɔ, nu e to wiwɛ to Afrique du Sud dɔn lɔ, mí na mɔ ɖɔ mɔ lɔ enɛ din lɔ e wa to nu nylankan na nyi wɛ mɔ, bɔ mí na mɔ ɖɔ e nyi gbɛzan etɔn e fragiliser wɛ, e nyi La Boussole to ɖiɖɔ mɔ, bɔ e nyi L'Informateur wɔ wa to nyi informer mí ɖɔ mɔ lɔ yewu ɖe nyi do oto ji ɖɔ ye jlo na yi mɛ do azɔn mɛ to GDIZ lɛ, mí na mɔ ɖɔ mɛ enɛ lɛ ye to ɖiɖɔ yɛ ɖɔ wli ɖe mɛ ni ba ojonɔ ye, nyi wli ɖe mɛ ma ba jonɔ ye lɔ, ye lɛsu nyi wa ji nɖe avɔ gblogblo wɛ na ze bo do ze kpan mɔ, bɔ Daabaaru wɔ wa mɔ ɖɔ na mí fi din lɔ mɔ lɔ, azɔnkplɔn wema ɖe nyi CQM enɛ lɔ, walɔ nyanya ɖe tin bɔ ogán lɛ to zinzan kpodo azɔnvi lɛ kpo, bɔ mí na mɔ ɖɔ walɔ nyanya enɛ lɔ ye to gbigbɛ co gan co e kpo to zinzan wɛ, bɔ Palmarès e wa mɔ din ɖɔ mɔ lɔ ohakuxwe lɔ ewɔ din e wa bayi nu e nyi akɔnta nuyiwa etɔn lɛ tɔn to e nyi agbotoxo lɔ mɛ tɔn, nyi a jlo na nyɔɛ, a xɔ Palmarès egbe tɔn wa na mɔ xia d'e mɛ. Fraternité wɛ wa ɖɔ fraternellement ɖɔ mɔ lɔ nu e zɔn bɔ osin do gba mí to osɛ ɖe wa yi mɛ lɔ, mɛɖaxo Docteur Hervé Toyinse Sɛnkpexun wɔ wa ɖɔ mɔ lɔ nu e to e zɔn lɔ mí na mɔ xia to Fraternité mɛ. Info Matin wɔ wa to ɖiɖɔ na mí kpowun ɖɔ mɔ lɔ, nawɛ na ka nyi gbɔn na yewu ɖe nɔ ogbeji na e nyi otogán Patrice Talon, mɛ ɖe bɛ azɔn kpo e kpo hwe ɖe nu e cɛcɛ yi gán lɛ, nawɛ yetɔn na yi gbɔn? Matin Libre wa ɖɔ, Romuald Wadagni din lɔ, mí na mɔ ɖɔ wɔ din ɔ otoɖiɖo kpodo ogbenɔkpɔ kpo na to usin afɔ wɛ e ze ɖ'ayi mɔ, bɔ Éducation wɛ mí na do fo egbe tɔn na mí kpowun mɔ na mí ɖɔ mɔ lɔ Éducation din lɔ e wa mɔ yewu yɔkpɔvu ɖe to yɔmɛ dokɔ tɔn bo jɛ tɛnkpɔn ylɔ ɖɔ CEP nɛ lɛ ɖo, mí na yɛn ɖɔ mɔ lɔ nu ɖe tin bɔ e jlo na bayi d'e mɛ bɔ e nɔ ylɔ ɖɔ couture, nawɛ yɔkpɔ lɛ ka to nu e nyi couture lɔ bayi gbɔn, Éducation wɛ kpɔn ye, bɔ nyi a xɔ Éducation egbe tɔn a na mɔ nukunnu jɛ e go ɖɔ ɖe yɔkpɔ lɛ ɖo couture bayi gbɔn, bɔ nyi a na mɔ nukunnu jɛ nu lɛ go ɖi ɖe Éducation yi mɔ nukunnu jɛ couture gbɔn to yɔkpɔ lɛ de, a na yi kwɛ to kpɔn 12 bo na yi xɔ xojlawema lɛ kabi a na sɔ to ye kpɔn ɖo okan ji kpodo e nyɔ wa Ange tɔn kpo vijlayi ɖɔ mí yi sɔ.